Hara honko mi wowlanta ma? Sinaa reeno e janngo. Mi nanii non. Sinaa reeno e cukaloy koy e janngo lekkol ma. E miɗo anndi ko non men naɓirta. Hey, mi jaɓi. Hanki kadi ko complet ji an ɗiɗi mi ƴetti mi yeeyoyi fii yo o yoɓa ɓeynugol 20 000 ko lannda ɗon kon. Min kadi landike o fii yo soodu ñanda livre ka on. Ɗum fof mi hawti ɗe e janngo. Janngude. Si a janngaani, min hara ya aan ni nder ɗum suudu. Mi gayni aan ko few. Ka juulirde ni men jii. E men yewtidi e imaamu ɓen ton fii humugol dewgal ngal. Dewgal wonde ɗum. Dewgal o. Karamel. Yontere o ala ko wonno arde ɗo, ɗum hawray e ñande 15 lewru ɓanni. Accee. E ñande dewgal ngal humete. Accee. Ka juulirde mawnde ɗum ɗo. Waɗu o complet ɗum mi anndi ko e hannde ɗo yaade ko hitti. Ino ɗo won ɗum. Men taƴi ñalaande. Ñalaande honɗum? Ñalaande ko dewgal o ɗo ngal e bama humetee ngal. Hannde hena niilam. Bama rese woni o. Ɓe inni moodi bin hakkille. Ene moodi bin. Ko honno onon waawi kon suuson Allah? Hey, itton teddungal wongal ngal hakkunde, parce que min ɗo woni ti teddungal ngal. Yawo mumon dewgal ɓiɗɗo a reedu, hara mi annda. Ɓaya fa. Ɗum ɗo woniri. Ɓay a faamondirtaake, a annda ko jokka, a annda ko faalaɗaa. Ɗum waɗi ɗi janɗi mo anaɗi hoore, mi accirani mo. Awa, mi yiyam. Eyo. Dewgal ngal laati. Ella ala. Hara min miɗo jooni. Ñaamo am ɗo. Jooni, ya yiida e maître o wala. Ngal dewgal ɗon haa mi yiya ngal no laati, miɗo e tuggetude haa on peera laato. Accu mi haala ka. Tuggetude mi watta ñande peera on. Yo o ƴettama mbesir. Ha? Conci ma ɗin men soodi ko ñawete kon. Mi faalaaka fii conci mon fus. Baaba, min ɗon mi faalaaka. Hay sa wulaali haa ɓe meemi. Si ɓe fawii ma hannde junngo, min kadi ko mi woowaa ko mi fuɗɗoto. An ko a gerto ko. Mi faalaaka, yaa uko faala. A. O jombetaake goy. Ha? Mi faalaaka, baaba. Inni yaaka révision ma, imo yaaka révision ma kam. A faalaaka hewtaji. Imo ni yaaka révision ma. Ko ñande hirsata ma. Imo yaaka révision ma. Hirsata kekkeri. Wallahi. Ngal dewgal ɗo haa mi yiya ngal laati. Si Allah wona ɗo jaɓiri no wawri, hara miɗo wuuri. Min le mon ɗe ngandi hikka iwa e serne jaɓi. Ala tewtade ko konɗa haalde. On saati. Hannde kay ko kuuɗe gollirte ga suudu ɗon fenanaani. Min e addanano ñiiri yo mi ñaama. Abbere alaa ga. On ɗum. On ɗum. Abbere alanaa o. Min e ma addana ñiiri mi ñaama, inɗa abbere ala ɗo. Mi haalno ma natta ka suudu. Si mi tawi ma nder to en haɓay. Ko nafata lan ko fokkora ko wondam may sa sora sa noddira lan ngal tawi ko noddira lan ko wala sa jini. Accu ma anda mettammi anda weltala. Ko noddira lan ka fala ñam weltala. Ka ñaman nan kay mina yam. Negoy. Negoy puƴo. A waali ko falda ko mettinan to meman de. Fii ñanden o ka ko wadduɗen ɗo. Ani mi gayno fii on ka, mi falaka fii on ka arta aduna. Accu fii yewte. Awa haali non, awa joni mbaɗa mari ko fii haala. O ka ko wadduɗen ɗo en. Fala fii Allah ya muññano lan. Fii Allah mi jeejino. Fii Allah. Fala ya muññano lan. Fii ko wadduɗen ɗo. Kombo cuynuma ya. Hay gooto cuynama. O cuynoma ya, inni min la woni ñama ko tawi son ɓuri mo. Hay gooto cuynama. Ko koddu ko la mi faami, ko abbolan mi faami. Ko fino hendorol lan ka waɗol lan ko piège ka. Na ɗum a waali ko famata. A faami. Yip fewtuga ni saka. Haalu e sa haalta mi yaha. Fii o gorko mo wonnoɗen sonkude e muɗum. Ja min hara mi anduno o andinaɗo mi waɗatano ɗum. Minen min lan mi miiji tun ko affaire de ma dewgal sunna e farilla woni entre amin. Jaka hina ɗum ɗon kanko o faala, joni o waɗi ha o reedini. Waɗi ha o reedini mi. O reedini la. O reedini o? E jahale na a boobo. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Eddi rawuda kun. E jaka min ko mi hiya mi wowluno de. Mi inni na pay. Min mi hiyeteno. Kono ɗimmoɓe ɓen inna yo mi selu ka boobo. Mi yiyo ma tun mi inni an o mo mi suti. Mi yiya tun ka gite mi anndi. An na intérêt. A jokki o ya wa reedini ma. Min mi anndaali, ko min miijinoo ko affaire de ma dewgal men wonduno. Ɓayno na. Jooni noon ko honɗum jaɓanɗaa hiɗa anndi on jommbindiraali taw? Hay fiyanseyaagal ngal gaynaali ñiiɓude hakkunde maɗa, anndi ko mi waɗano ɗon pantareeji goo. Ko honɗum jaɓiranɗaa o naaduma e nder suudu on jommbindiraali? Ko honɗum jaɓanɗaa ɗum? A sikkuno ko wonnoo mi haalande kon ko ngayngu ma. Min miɗo anndi ɓen worɓe. Worɓe ɓen foppu ko gootum, ko yuppe wanki. Foppu ko satalde wootere. Hari mi anndaali men. Si udditike naadu naada famille ma fof. Hara si ommbike lan ni a gay naadde. A jooɗike haa hakkunde ma Allah kaalsina mo alana hoore mum a feti si moƴƴo reedini ma. Ko ɗum woni min de ɗo ni wallahi. Jooni noon mi yehi hay ko maɓɓe. Famille am o raɗi lam, mi yehi ko makko o accantalam ittirɗum kooƴe, o accantalam hirande, o accantalam. An ko min ñamminta on, ko min soodanta on piiji ɗin Allah jeenay sa. Kala ni ni ko haala. Jooni noon. Ko lam hooli o goonga fes. Mi haalata noon jooni tan, ko mi haalayno a soppuno langa. Hannde a yehi haa yani hoore ma, ka mi yeeto ma ɗo hunde wootere. Deƴƴino, a annda gorko. A annda gorko, hita fillano ma nodditugol lam darnal am aduna e lakara haalangol lam, finna ñande filliɗa a haalanay lan si ko mi reedin ma dugula foore. Ah, si mi inni minin sali arani fini, wallahi minin sali. E minin ko mi arata ɗo, mi arde ɗo tawi worata. Nange conci ma ɗi lokko fotti laggere. Nange ande mum ɓay ko ɗum non ɗum ɗon hawde min anda kala ma jaɓ kala ko ngala e wawde wiide sappo teddude piiji, wallahi min mi ɓayo mi arde makko min Allah miɗo heɓi mi andi. Heɓi mi andi miɗo heɓi ko an nila hollo o ɓiɗɗo am mo acci ko mo acci seeɗe mum ɗe waɗi sappo min hay ko hiɗira Allah sappo o waɗa ɗum. Andi joomam ko goɗɗo yalti ɗo fii makko. Min ko hoɗo wawa ɗo yalti ko jomɗo taake ko boobo kay min lan andi hewtaali le, ɗum ɗon ko non woniri, hewtaali. O holli lan non o yewti kan. Kere o yewo jomba. Yaltuɗo fii makko o. Ko on o yehi on reedini mo. Kanko noon nde yehi o reedini mo koy. Anndi miɗo wiide jiwo ko fenaade woni. Anndi min o ariino ɗo haa moodi en ƴetti mo ɗo yinnino yaade jeejana mo, kono hari laaɓanaali, miɗo wiide ko fenaade ɓe woni, jiwoy koye ɓay koye rukkay ni mo ko maɓɓe e fenaade men. Min mi sellinani mo ko goonga, min on noon min naani wattata ɗin kono aduna min wattata. Min on ko jiwanaɗo ene faati. Faati jawgal suuɗay, mi alaa jaɓude. Mi alaa jaɓude fes. Ay waali ko mi heɓi ko ni ni, wota ino ɓiɗɗo ma ko boobo sa jaɓi. Mi yalaaki heɓugol ko heɓuɗaa ko, kono wono yewtaal taw jombeede. An honeede Kadija mo maa no hecci neene Fatima mo. Hecci alaa, ko min mi sikkayno nden suutoro waɗay ɗum. Mi sikkayno on waɗay ɗum, mi sikkataano ko min immini mo. Wonaa min immini mo, mi annda waɗayno ɗum si a jaɓi. Naa mais sa yii ɓiɓɓe men jooni no okkitire law wota lanɗo. A inna hewtaali, yaranaaɓe ndiyam ɓe hersina ma e fanaaji si a jaɓi. Ndaarino hannde, a anndi goɗɗo si okkitiraama law hewtaali, wonkii no iwa e mum. Woɓɓe jiidi ndin satta haa tawata hin hin ko ɗon Allah ƴettinirta ɗum. Sattira ka mawdi makko ɗon Allah ƴettinirta ɗum, kono noon woni heen kay hooya hara mi waata bantaade. Si a jaɓi ɓiɗɗo ma on ko yalta ɗon fini jaɓo okkitiraama nani maa ko hakkunde ni Allah o yarnete teewu ɗum haa o yonna ma mi ñamban. Falanaka de, falanaka fessitingal dewgal. Ay pay kun ko bandi mum bama, mo annduɗaa o ko bandi mum moolanaama.